Россияын плезиозаврлӧн дзик ӧти скелет да пещераса ошлӧн гежӧда паныдасьлысь юрлы. Геология институт бердса музей выльмӧдіс экспозиция. Та лунъясӧ шӧриныслы тырис 55 во. Тані видзӧны геологиялысь озырлун, мый чукӧртісны Россиялӧн войвылысь. Быд во музейӧ волӧ 2000 морт, сэтчӧ пыраліс и менам уджъёрт Анастасия Тюрнина. 1 час — 50 миллион во, 1 секунда — матӧ 13 сюрс. Татшӧм часі ӧні паныдалӧ Коми наука шӧринлӧн геология музейӧ волысьясӧс. Стрелка бергӧдлігӧн позьӧ веськавны уна сикас кадӧ. Тшӧтш и тӧдмавны пемӧсъяс сӧвмӧм йылысь. А тайӧ выль витринаыс антропоген кадся олӧм йылысь. Сэки оліс первобытнӧй морт. Комиын 27 пещера. Медся нималанаыс — Ошлӧн. Здесь вы видите разрез Медвежьей пещеры с указанием того, что многие думают о том, что, ну, в пещерах кости находятся на поверхности. На самом деле вы видите, что здесь представлен разрез и на глубине, то есть когда производят палеонтологи раскопки, на глубине около 7 метров нашли как раз вот эти древние остатки и пещерных медведей, и, можно сказать, первобытных оленей, и мамонтовую кость. Выль экспозиция вӧчисны торъя серпасъяс отсӧгӧн, и найӧ сетӧны позянлун ӧткодявны изйысь экспонат да серпассӧ. Тайӧ залсӧ чукӧртлісны 86-ӧд воын, но тайӧ кадӧ наукаын лоисны ыджыд вежсьӧмъяс. Музей уже просветительской деятельностью занимается достаточно давно. Музей велӧдан удж нуӧдӧ важӧн нин. Миян дорӧ волӧны и велӧдчысь, и верстьӧяс, и налӧн абуӧсь геологияын тӧдӧмлунъяс. Водзын вӧлі сьӧкыд гӧгӧрвоны унатор, кӧть и гижӧдъяс эмӧсь. Эз быдӧн тӧд, кӧні Печораса плита, шуам. А тані динозавръяслӧн колясъяс. Тшӧтш геология музейын эм Россияын ӧти плезиозаврлӧн скелет. Кыпыд гаж дырйи нин коми геологияын нималана йӧз. Чолӧмалӧмъяс кындзи юргӧны докладъяс. Найӧ музейлӧн сӧвмӧм йылысь. Исполнилось 55 лет с того момента. Тырис 55 во музейлы. Нимыс Александр Черновлӧн. Сійӧ геологиялӧн патриарх. Восьтіс Воркутаын изшом инъяс, пуктіс музейлы подув. Ыджыд пайыс тайӧ уджын и Фишман да Юшкинлӧн. Музейыс регионын ёна колана. Талун экскурсияяс вылӧ волӧны быд сикас йӧз. Видзаніныс ӧні Комилӧн пас, регионӧн тӧдмӧдан ин. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.